Māfimafi, fakafetaʻi pea mo e toe fakafetaʻi homau laumālie, ʻa hoʻo pea mo hono fakakoloa, mau toe ʻunuʻunu mai ai ki hoʻo folofola, ke mau fanongo, fai ai hono fakahinohino kimautolu, fai ai hono huluhulu, taki vaʻe ʻi hala, ʻi hala fononga ʻoku mau fai ki taimi, mei taimi ki ʻitāniti. Hāʻele mai Sihova, fakamaama, Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoua ʻe fakafefeka homau loto, kae tukuange homau loto ke fakaʻatā, ke tō ki ai e tenga moʻui ʻo e kosipeli, moʻui pea tupu pea fua ia heʻemau moʻui, tafe atu ki he kaungā fononga, siʻomau ngaahi ʻofaʻanga mo e fānau mo e pikilau, ko e pilikimi ʻoku mau fai ʻi taimi ʻe pau aʻusia ʻitāniti ʻoku mau fononga ki ai, huafa ʻo Sīsū Kalaisi ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, pea ʻoku ou kole ai pē ke u hūfanga atu, ngaahi fakatapu kotoa pē, toutou fakahoko atu, pea mei heʻetau fale fakamafola lea ni, ʻe ʻatā ke hoko atu ai pē ʻetau ako, pea mei heʻene folofola, fai hono fakahinohino kitautolu, ʻikai ke ngata ai, tokoni ʻa siʻi kau malanga, tokoni ʻa siʻi kau akonaki kotoa pē, tokoni ʻa kitautolu kotoa pē, kaungā Kalisitiane, kau Uēsiliana, ʻoku mou fanongo mai he ngalu ʻea, pea mei he ope ki heʻetau polokalama ako Tohi Tapu he ʻaho ni. Ko ia ʻoku ou talitali fiefia kimoutolu, mālō e fakafua e ngaahi fatongia mei ʻapi na, siʻi ngaahi tamai, fakafua e ngaahi fatongia pea mei tōkanga, kae ʻumaʻā ngātai, pea maʻa ngaahi ngāueʻanga kotoa pē, kimoutolu siʻi ngaahi faʻē, tauʻanga ʻoku mou fai, hotau ngaahi loto fale, tauhi e ngaahi ʻapi, kae ʻumaʻā e ngaahi ngāueʻanga kotoa pē, mei fale hanga, maʻa kimoutolu siʻi kau toulekeleka, mou toka vaivai, ko holo e laʻā ke tō, pea mau fakafetaʻi he kei maʻu moʻui, ʻiate kimoutolu ʻoku mou fofonga mai. ʻOku ou tui pē kuo aʻu atu pea mo e ako Tohi Tapu, pea mo e talanoa ʻa e ʻaho ko eni, kiate kimoutolu ʻi falemahaki na, ʻoku mou siʻi ʻi ai ha ngaahi fokoutua ʻi homou ngaahi sino, ke tauange ke tāpuaki kimoutolu fakavavevave ni ha taimi, ʻoku mou ʻatā mai hoko atu ʻetau fua fatongia he fāmili, siasi kae ʻumaʻā hotau fonua. Ko ia ʻoku ou talitali fiefia kimoutolu kotoa pē ki heʻetau polokalama ako Tohi Tapu he ʻaho ni, te tau fakaʻamu ke tau fakamamafa ʻi he kosipeli, ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi, hono hiki tohi ʻe Maʻake, ʻuluaki ʻo e vahe, pea ko e veesi ʻuluaki ki he valu. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku kau fakataha pē foki ʻa e ngaahi lēsoni ni, ʻa e Maʻake vahe ʻuluaki mo e veesi ʻuluaki ki he valu, mo e Saame 85, veesi ʻuluaki ki he ua, pea kae ʻumaʻā foki ʻa e veesi valu ki he 13, palōfita ko ʻAisea, 40 e vahe, veesi ʻuluaki ki he veesi 11, kae ʻumaʻā foki e ua ʻIpiseli ʻa Pita, vahe tolu, veesi valu ki he 15. Kaungā kau kotoa pē ngaahi lēsoni kotoa ke poupou, ke talanoa ko eni e kosipeli hono hiki tohi ʻe Maʻake. Kae ta fakatefito ʻetau fakatalanoa ʻi he meʻa naʻe mamata ki ai pea mo e tohi mo e ʻuluaki vahe ko eni ʻo e kosipeli ʻoku taku ko e kosipeli hono hiki tohi ʻe Maʻake, ko e kosipeli motuʻa taha ʻi he ngaahi kosipeli ʻe tolu ko ē. Pea ʻoku tau tui heʻene tuʻu ko ē ki he motuʻa taha e kosipeli ni, matamata ko ia e maʻuʻanga tala. Ko ia ʻoku meimei ke tefito ki ai e maʻu fakahinohino ʻa e ngaahi kosipeli ko eni, hangē ko e naʻe hiki tohi ʻe Mātiu, Sione, kae ʻumaʻā foki ʻa e ʻevangeliō ko eni ko Luke. Kae kamata ʻaki he kosipeli ko eni hono hiki tohi ʻe Maʻake, ʻa e veesi ʻuluaki ki he foʻi lea ko eni, ko e kamataʻanga ʻo e kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻOku kiʻi faikehekehe heni ʻa Mātiu, ko Mātiu, Luke, kae ʻumaʻā Sione, ʻoku nau talanoa nautolu ki he ngaahi taimi, ki he tefito he taimi naʻe ʻaloʻi ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talanoa Maʻake ia, kamataʻanga e kosipeli, pe ko e ongoongolelei, pe ko e talanoa e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi. Ne kamata ia ʻi he hoko mai ʻa e tokotaha ko eni ko Sione Papitaiso. ʻA ia naʻe predictions, pe naʻe palōfisai ki ai ʻe ʻAisea, ʻa e ʻuhinga ko eni ʻAisea 40 veesi tolu, ʻikai ke ngata ai, toe taha atu ki ai naʻe toe palōfisai ki ai ʻa Malakai, vahe tolu veesi ʻuluaki, ke hoko mai ʻa e leʻo ko eni ʻe kalanga ʻi he toafa. Mou teuteu e hāʻeleʻanga ʻo Sihova. ʻIkai ke ngata ai, ʻikai ke ko e kamataʻanga. Ko e lea ko eni, ko e kamataʻanga ʻi he kosipeli, ʻoku tatau ia mo e lea faka-Hepelū ko eni ʻia Sēnesi vahe ʻuluaki, veesi ʻuluaki, Peresi Para. ʻA ia ko e in the beginning. Ko e kamataʻanga eni, ko e kamataʻanga eni ʻo māmani kotoa pē. ʻA ia ko ē naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua ʻia Sēnesi vahe ʻuluaki. Mai pē ki he foʻi lea fakatatau pē ko ia ʻoku ngāueʻaki ʻi he kosipeli, ka ko e kamataʻanga eni ia ʻo e kosipeli. ʻA ia ko e kosipeli foki ʻoku mou meaʻi foki ko e lea faka-Kalisi foki ʻo e kosipeli ko e evangelion. Pe ko e lea ʻoku haʻu ko ē mei ai ʻevangeliō. ʻA ia ko e ʻevangeliō ko e lea faka-Kalisi pe ko e, ʻoku ʻuhinga ia ko e ongoongolelei, ko e good news. Naʻe tefito e good news ia ko eni ki he taimi ko ē naʻe ʻaloʻi mai ai, pe fāʻeleʻi mai hūfanga he fakatapu ʻi he loto fale ʻo ʻIsileli ha tama, ha tamasiʻi, ko ha foha. Mahino foki ko e foha, ʻe ʻi ai ʻa e tukufakaholo, ʻi ai e tukufakaholo fakafāmili, ʻe fou ai e ngaahi tāpuaki, pea ko e taimi ko ē ʻaloʻi mai ha tamasiʻi ʻi ha loto fale, ʻoku ko e ongoongolelei ia. ʻIkai ke ngata ai ko e ongoongolelei taha ko e evangelion ʻe taha ʻi he talanoa ʻa e Tohi Tapu, ʻi he taimi kuo ongoongo mai kuo ikuna e tau. ʻE, ko e ongo meʻa lalahi ʻe ua. ʻIkai ke ʻomai leva e foʻi lea ko ia ko e kosipeli pe ko e evangelion, ko e ongoongolelei, ko e hā leva e ongoongolelei ko eni. ʻOku ʻikai ko e ʻaloʻi mai ha foha ki ha loto fale ʻo ha fāmili, hangē ko e anga maheni ʻa e Hepelū, pe ko e Siu, pe ko e ikuna ʻo ha tau, ka ko e ongoongolelei ia ko eni ko e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi. Sīsū Kalaisi, ko hai ʻa Sīsū Kalaisi, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko hotau fakamoʻui, ko hotau Siosiua, lea fakaHepelū, ko e ʻAisea, ko e Hōsea, kātoa e ngaahi lea Hepelū kotoa ko ia, ʻAisea, Hōsea, Siosiua, ko honau fakaKalisi ko Sīsū, ʻuhinga ki he salvation. Hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ki māmani, ko e ongoongolelei ia. Sai, ko e kamataʻanga ʻo e kosipeli, ʻosi ʻikai, seki foʻi laine taha ko ia, ʻa Maʻake ko ia, ʻoku ne ʻosi hanga ia ʻo define, ne ʻosi hanga ia ʻo talanoa, ne ʻosi hanga ia ʻo ʻofongi kotoa mai ʻa e toenga e kosipeli, pea naʻa pē mo e veesi ʻuluaki pē ki he veesi valu ʻo e vahe ʻuluaki. Ē, ko e hā leva e ongoongolelei ko ia, pe ko e kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ē, fatongia leva, toe hoko leva he veesi ua, veesi tolu, veesi fā ia. Hangē pē ko e meʻa kuo tohi ʻi he palōfita ko ʻAisea. Ē, hanga ia ʻe ʻAisea vahe 40, toe talanoa pē ki ai ʻa Malakai vahe tolu veesi ʻuluaki. Vakai ʻoku ou fekau atu hoku fakamelomelo. Ē, ko e folofola tonu, hoku fakamelomelo, ke muʻomuʻa kiate koe, ʻa ia te ne ngaohi ho hala. Ko e leʻo ʻo ha tokotaha ʻoku kalanga he toafa, ʻAisea 40 ia. Ko e prediction, ko e palōfisai ia ʻe ʻi ai e leʻo ʻe kalanga ʻi he toafa, ʻAisea 40 ia. Pea pehē mai e leʻo ko ia, mou teuteu ʻa e hāʻeleʻanga ʻo Sihova. Fakatonutonu hono ngaahi hala. Veesi fā leva. Pea naʻe ʻi ai ʻa Sione Papitaiso ʻi he toafa ʻo ne malangaʻaki ʻa e papitaiso fakatomala ki he fakamolemole ʻo e angahala. Veesi ua ki he veesi fā. Tala mai, ko e kamataʻanga e veesi ʻuluaki, ko e kamataʻanga e kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ko ia ko eni ia. Naʻe kamata ia, pea mei he hoko mai, pe hono fakaʻato, pe ko hono fakakakato, pe ko hono fakamoʻoni, fulfillment of the prophecy, ko hono fakamoʻoni ʻa e palōfisai ko ē naʻe fai ʻe Malakai vahe tolu veesi ʻuluaki mo ʻAisea 40 vahe, veesi tolu, ʻe hoko mai ʻa e fakamelomelo. Ē? ʻE hoko mai ʻa e tokotaha before Christ coming. There will be a person coming, ē? Beforehand. ʻE haʻu ia ki muʻa, ko e fakamelomelo, ke ne hanga ʻo kotofa mai e hala, ke ne hanga ʻo talateu mālie ia ʻaupito he nofo hanga he Toketā Molitoni, tau fakaʻapaʻapa kotoa ki he liliu Tohi Tapu, ʻo ne ngāueʻaki e kiʻi foʻi lea fakaTonga ko e fakamelomelo. ʻOku ou tui au ko e ke meʻa mai pē mei ʻapi na pe ko e ke fanongo mai ki ha ivi haʻo fakaʻuhinga ki he fakamelomelo. Ē? ʻIkai ke fuʻu maʻu lelei ki ai, ka ʻoku ou tui ko e kiʻi homework lelei ia kiate kitautolu, ke tau hanga ʻo define ange pe naʻe maʻu mei fē. Ē? Ko e meʻa pē ʻoku ou laveʻi au ki he fakamelomelo, ko e talateu mai, ko ha meʻa ʻoku ʻomai ha meʻa, ki muʻa ʻoku te ʻamanaki ko e ʻuhinga ʻe hoko mai ai e meʻa. Ko e talateu pē ena ia. Ko e kiʻi hala ma ko e, ʻa e lea te faʻa ngāueʻaki maʻu pē he puleako mālōlō ʻo e Kolisi ko Siaʻatoutai, ʻa Faifekau Toketā Mohenoa Block, ne ngāueʻaki ko e kiʻi hala makini. Ē, hangē ha kiʻi shortcut. Ē, ko e foʻi hala lōloa ki he ka ko e kiʻi foʻi hala tuʻusi, pe ko e kiʻi hala makini. Hangē ʻe fakamelomelo ko e kiʻi hala makini, ko e kiʻi fakaata mai pē. Ko e kiʻi fakaʻali mai pē, ko e kiʻi fakaʻasi mai pē, ʻa e meʻa ʻamanaki ke hoko mai. Ē? Ka ke tau, kapau te tau ō tautolu ki he lea fakaKalisi ʻo e lea ni, mālie ange ia, ē. Ko e liliu eni ʻa Molitoni e fakamelomelo, pea mei he lea fakaKalisi ko eni ko e angelos, ē. Ko e angelos, ʻoku haʻu mei ai e lea ko eni ko e ʻāngelo, tau fakatonga, ʻi he Tonga ʻoku ʻasi pē angels. Fakapālangi pau tau. ʻA ia ko e ʻuhinga ko e kau ʻāngelo. Pea ko e ʻikai ke ngata ai ko e ʻāngelo, ko hono toe ui ʻe taha ko e messenger, ko e talafekau. Pea ʻikai ke hala nai pē, tau ʻuhinga pē ko e kau palōfita. Ē? Ko e kau pēteliake, ko e kakai kuo muʻomuʻa mai, ka ko e mālie, ʻa ia meʻa ko e ʻāngelo. Ē? Ko e ʻāngelo ko eni, mahino pē kiate kitautolu he fakamatala kātoa, ʻoku ne haʻu muʻomuʻa mai ke talateu mai e meʻa ʻe hoko ki māmani. ʻIkai ke ngata ʻoku ne talateu mai, ʻe ʻi ai e tokotaha ʻe muimui, ʻoku ne haʻu ʻo tofa e hala, tafi takai holo. Ē? Mou meaʻi pē kimoutolu taimi ʻoku fai ai ko ē ha ngaahi, taimi ko ē ʻo e mali. Ē? Tau fai he taimi, tatau pē ʻa papālangi, tatau pē kitautolu kakai Tonga. ʻUluaki teʻeki ke meʻa mai ongo meʻa mali, pau ke muʻomuʻa mai e kau fononga. Muʻomuʻa mai e tau fānau, nau lakulaku holo e fanga kiʻi matalaʻiʻakau. ʻOku nau ō mai ʻo kotofa, ʻoku nau ō mai ʻo fakatonutonu e hala, fakaʻatā mo talateu mai ki he audience, ki he kakai ʻoku nau, ko e ongo meʻa mali eni te na muimui mai. Te na muimui mai. Ē? Meʻa tatau ia ʻoku nofo fakakaukau ki he ngāue ko e angelos, ʻi he lea faka-Kalisi, pe ko e ngāue ʻa e ʻāngelo, ngāue ʻa e messenger, mo e liliu fakatonga ko ē naʻe fai ʻe Molitoni ko e fakamelomelo. Ko e hoko mai pē ʻa Sione Papitaiso ko e fakamelomelo, ko e messenger, ko e angelos, ko e ʻāngelo. Ko ʻene haʻu ʻo kotofa mai hala ko eni ke teuteu ai kitautolu, he ʻe hoko mai ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea ko e veesi ʻuluaki ia, ko e kamataʻanga ia e kosipeli, ʻo fakatatau kia Maʻake. Ko e meʻa ʻoku mālie ʻaupito. Ē? ʻIkai ke kamata he ʻaloʻi, ʻikai ke kamata ia, hangē ko e ngaahi kosipeli ko ē, kamata ia ʻi he hoko mai ʻa Sione Papitaiso, ʻo ne hanga fakamelomelo, ʻo ne hanga talateu, ʻo ne hanga teuteu ʻa māmani, fakatoka mālie hotau ngaahi sino, ʻatamai, hotau ngaahi loto, fakatoka mālie. Ē? Ka ʻamanaki, ko e hā, ke muimui mai ʻa e ʻAlo ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea toki honuaki mai leva ʻe Maʻake he veesi 4, pea naʻe pehē naʻe ʻi ai ʻa Sione Papitaiso. Tau ʻilo tautolu he ngaahi kosipeli kehe, ʻa e ngaahi talanoa mālie e taimi naʻe fekita ai ʻa e ongo faʻē ʻo e Tohi Tapu, ʻa ʻIlisapesi, kaeʻumaʻā ʻa Mele, haka e fatu, he taimi naʻe ʻuhinga ko e tuʻituʻia ʻa Sione Papitaiso, mo e ʻamanaki ʻa Mele, ʻikai ke mālie, ko eni hanga tonu pē ʻa Maʻake ia. ʻIkai ke, ko e ngaahi kosipeli kehe ʻoku nau talatalanoa tuai. Ē? ʻOku nau fakamāʻopoʻopo lelei Mātiu ia, kaeʻumaʻā Sione, kaeʻumaʻā Luke, nau toki haʻu ki he futa ko eni, kamata hanga tonu pē ko ē ʻa Maʻake, lele ʻosi. Pea pehē he kau tangata eni, fakatotolo Tohi Tapu eni ko e kosipeli ʻa Maʻake, ko e kosipeli ʻa e kiʻi tamasiʻi siʻi, pea ʻoku fakatoʻotoʻo pē he taimi kotoa pē. Fakavavevave pē fai mo aʻu kia Sīsū, fakavavevave pē fai mo aʻu ki he kolosi, fai mo aʻu ki he toetuʻu, ʻikai ke hangē ko e kau tangataʻeiki ko ē ʻoku nau luelue māmālie, ka ʻikai ke, ko ʻetau kiʻi nofo ʻo fakapuipuituʻa, mahuʻinga mālie kiate kitautolu ʻa Maʻake, mahuʻinga mālie kiate kitautolu, ʻa ʻene kamata, ʻi hono hints mai, ko e kamataʻanga eni ʻo e kosipeli ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻi he hoko mai ʻa Sione Papitaiso, ko e fakamelomelo. Ē? ʻIkai ke angelos. Ka ʻikai ke hangē ko e fakatalanoa ki ai ʻanenai, ko e kiʻi homework lelei ia kiate kitautolu, ke tau ō ʻo define, he ko ʻene maʻu mei fē, ʻa e foʻi lea ko eni hanga ʻe Molitoni ʻo ʻomai, ʻa e fakamelomelo ke ne hanga liliu. He te tau lau pē ʻa Tonga ʻaki e lea, ʻa e lea ni ko e ʻāngelo, pe ko e messenger, pe ko e tokotaha, ē, talafekau, pe ko ha palōfita. He ko e lea tatau pē eni ʻi he Hepelū fekauʻaki pea mo e kau palōfita, pea mo e kau talafekau. ʻIkai ke, pea naʻe pehē, ko e leʻo ʻoku kalanga he toafa. Foʻi meʻa mahuʻinga ʻe taha. Kalanga he toafa. Ē? Prediction kotoa ko eni ʻAisea 40, Malakai vahe 3, ko e leʻo ʻoku kalanga he toafa. Talamai ko ʻene meʻakai ko e heʻe. Ko ʻene meʻakai ko e nofo, ko hono sino, mo hono, te tau hoko hifo ki he ngaahi veesi ki mui, ē? Ko hono vala, hūfanga he fakatapu, ko e ngaahi fulufuluʻi sipi, ko e ngaahi fulufuluʻi kiliʻi manu. Ē? Mahino kiate kitautolu ko e kakai nofo toafa eni. Tau ʻilo tautolu mei he Fuakava Motuʻa, ko e kakai nofo toafa ko e kau palōfita pē. Ko e kakai, pe ko e ui ko e monk, pe ko e kau Mōnike. Ko e kakai ʻoku nau fakamāʻoniʻoni, ʻikai pē ke nau ʻasi nautolu ki loto kolo, ē, ke nau toe sio, pe te nau toe mama ke fakaʻuliki honau mata, he nau toe sio ha ngaahi meʻa, ngaahi sivilaise mo māmani ko eni. Ko ʻenau meʻa fakamoleki ki ai ʻenau moʻui ʻanautolu, ko ʻenau nofo pē ʻo fakamāʻoniʻoni. Ko e palōfita, ko e māʻoniʻoni. Pea mo fakapahino pē kiate kitautolu e ngaahi meʻa lahi ʻa e ʻuhinga ʻo e nofo toafa ʻa Sione Papitaiso, ko e māʻoniʻoni, ko e palōfita. Ko e ʻāngelo, ko e talafekau. Pea fia lau pē ko ʻene haʻu, he ko e tama ʻoku muimui mai, ko e māʻoniʻoni, ko e ʻOtua, ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Ko e Mīsaia ia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻa eni ʻoku muimui mai. ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea kuo pau ke fakamahino kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ko ha lasu eni, ʻoku ʻikai ko ha palafu eni, ʻoku ʻikai ko ha talanoa fananga pē eni. He kapau naʻe talanoa mai he ʻaho ni ko e leʻo eni ʻoku kalanga ʻi loto kolo, kalanga ʻi loto Nukuʻalofa, ʻoku kalanga ai pē mahino ko e tama kolo, pe ko e tama ni, he anga ko ē ʻetau nofo fakaʻuhinga, ʻuhinga fakatohitapu, ʻoku fakamāʻoniʻoni ʻene moʻui. Nē? ʻOku ʻikai ke ʻuhinga pē he ʻoku sai ha feituʻu pe ko, ka ko e ʻuhinga fakatatau ki he fakahinohino ʻa e folofola, ko e tokotaha ʻoku nofo he toafa, ko e tokotaha ko e palōfita, tokotaha ʻoku fakatapui ʻene moʻui maʻa e ʻOtua. Nē? Ke meʻa ʻi pau laveʻi pē kitautolu, hangē ko e fononga mai, ʻoku ʻi ai e ngaahi siasi ʻiate kitautolu, ʻi he faka-Kalisitiane, ko ʻenau teuteu ʻenau kau faifekau, ʻenau kau pātele, ʻoku ʻave ʻo nofo ʻi he ngaahi toafa, nofo ʻi he ngaahi, ko e ʻuhinga ke fakamāʻoniʻoni ʻenau moʻui, meʻa tatau pē ia mo eni. Ē? Ka ko e meʻa, ko e poini ʻoku ou fakaʻamu au ia ke raise, ke fakamahuʻingaʻi kiate kitautolu, ko e hoko mai ʻoku moʻoni e talanoa ni. Ko e ʻuhinga ko e hoko mai ʻa Sīsū ko e māʻoniʻoni, kuo pau ke muʻomuʻa mai pē ʻa e faifekau, pe ko e palōfita, māʻoniʻoni. Pea ko e hā e meʻa ʻoku tau tala ʻene māʻoniʻoni, ko ʻene nofo toafa. He ko e nofo toafa, ko e kau mōnike, ko e kau monk, ko e kakai ʻoku nau fakamāʻoniʻoni ʻenau moʻui, pea ʻoku tuha pē mo kinautolu ia ke nau fakamelomelo he hoko mai ha hau. Nē? Ka ke ʻomai he ngaahi fekau ia kiate kitautolu. Ko e nofo toafa ia ʻi he ngaahi ʻaho ni. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ke tau toe ō tautolu he ʻaho ni ʻo nofo toafa. Ko e nofo toafa he ʻaho ni, taimi ʻoku tau nofo feinga ke fakamāʻoniʻoni ʻetau moʻui, fai he lotu moʻoni. Ē? Tau nofo pē hotau ngaahi ʻapi, hotau ngaahi kolo, he fonua muli pe ʻi Tonga. Ka ʻoku tau hanga, hangē ʻoku tau nofo, tau hanga ʻo cast away ʻa e ngaahi temptation kotoa pē, ʻa e ngaahi feinga ʻa e tēvolo, he ngaahi tapa kehekehe kotoa pē. He ʻoku tau moʻoni, moʻoni ʻa e lea ai. Ko ʻetau hanga mo e mate pea mo e angahala mo e tēvolo, ko e manifi atu. Tau ʻā ʻo mamata pea naʻa mo ʻetau sio, naʻa mo ʻetau fakakaukau, naʻa mo hotau loto, ʻoku tau fefiohi pē mo e angahala mei he hopo ʻa e laʻā ki heʻene tō. Nē? Ka ko ʻetau nofo toafa, ko ʻetau hanga ʻo fakamāʻoniʻoni, ʻā pē lau e folofola, nofo ki he ʻEiki, ē? Nofo, ʻuhinga ia ko ʻetau fatongia ʻetau tokoni kau Uēsiliana, ʻetau tohi fakafeangai, ʻoku ʻomai e ngaahi potu folofola, fakafetaʻi au ai ki he ʻEiki. Mai mo e ngaahi vahevahe, ʻikai ke ngata ai ko ʻetau tohi fakafeangai, ʻoku ʻi ai ko ʻetau hunuaki mai ai, pea mo e ngaahi tali pea mo e fehuʻi, ngaahi konisitūtone ʻa e siasi, ʻoku ʻi ai mo e ngaahi ouau mamafa, ko e ʻuhinga ke fakapukepuke pē kitautolu, ʻoua pē naʻa ʻi ai ha taimi, hangē ʻoku lau ki ai e tohi Fakahā vahe 3, ke toe ʻā ha hā vahe hū e tēvolo ki heʻetau moʻui, hangē ʻoku fakatoafa, fakapōpulaʻi pē kitautolu. Nē? Hangē ko e moʻoni e punake ko eni. Sīsū ko hoʻo hopo ʻiate au. Tā ko hoʻo hopo ʻiate au. Nē? Tā ko e pōpula kimautolu ʻa e ʻOtua. Ko e nofo toafa ē. ʻIkai ke ko e kiʻi nofo ai, ke fakamahino ko e veesi, ko e kiʻi veesi 1 ki he veesi 4. Meimei ko e tefito kotoa pē, ʻa e kiʻi veesi 1 ki he veesi 8. Pea naʻa mo e tohi, Kosipeli hono hiki tohi ʻe Maʻake. Nē? Ko e hā leva e meʻa ʻoku ne kalanga mei he leʻo ʻo e māʻoniʻoni mei he toafa. Talamai, fakatonutonu, mou teuteu e hāʻeleʻanga ʻo Sihova. Fakatonutonu hono ngaahi hala. ʻIkai ke ngata ai, meʻa naʻe fai ʻe Sione Papitaiso, naʻa ne malangaʻaki e teuteu e hāʻeleʻanga ʻo Sihova. ʻIkai ke ngata ai, naʻa ne papitaiso fakatomala mo e fakamolemole angahala. Meʻa ʻoku tau ʻilo atu lahi e ngaahi tālanga, mo e ngaahi taukaveʻi, papitaiso he vai lahi, papitaiso he vai siʻisiʻi, papitaiso he hā. Meʻa ʻoku tau ʻilo, ko e meʻa mahuʻinga ʻoku tau ʻilo kitautolu ko e papitaiso, ko e fakamolemole ʻetau angahala. Ē, ʻikai ke, ko e tāpuaki ia ʻo e papitaiso. Tatau tau mole, hotau taimi kitautolu he fakafekiki, he vai lahi, mo e vai siʻisiʻi, mo e hā, ka toka ko e mahuʻinga, ko ʻetau papitaiso. Pe ko e vai lahi, pe ko e kiʻi vai siʻisiʻi, ka ko ʻene fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, meʻa mahuʻinga ai. Fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, kae tauʻatāina kakato ʻetau moʻui, ke tau maʻu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua fou ʻi he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ē, ʻikai ke fanga kiʻi meʻa lalahi ia ʻoku fakaʻamu ke hints maʻa kitautolu, kimoutolu te mou malangaʻi ʻa e potu folofola ni, fakamelomelo, mahuʻinga e leʻo ʻoku kalanga he toafa, mahuʻinga ʻa e toafa, mahuʻinga ʻa ʻene toafa ko ʻene fakapapau, fakapatonu kia kitautolu, ʻikai ke toe veiveiua, ʻoku moʻoni ʻa e meʻa ko eni. He ko e teu ʻa e māʻoniʻoni, ke tali ʻa e māʻoniʻoni ʻo e ngaahi māʻoniʻoni ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke ngata ai, ʻikai ke ngata he malanga naʻa ne fai, ka ko e papitaiso, fakamolemole ʻetau ngaahi angahala kotoa pē ʻi he papitaiso. Kae kehe, toki hoko atu e veesi 5 ia ki he veesi 8, pea naʻe ʻalu atu kiate ia veesi 5, ʻa e ngaahi fonua kātoa ʻo Siutea mo e kakai ʻo Selusalema fuli pē, ʻo nau papitaiso ʻiate ia he vai tafe ko Soatani, he vete ʻenau ngaahi angahala, hangē ko ia naʻa tau fakatalanoa ki ai ʻanenai. Veesi 6 naʻa tau talanoa ki ai, pea naʻe ʻai ʻe Sione ha kofu fulufuluʻi kāmeli, mo ha fakamaʻu leta ʻi hono kongaloto, pea ne kai e fanga heʻe pea mo e honi ʻo e vao. Hangē ko e ngaahi konga ko eni ʻoku fakamahino kia kitautolu, ʻoku ʻikai ko ha palafu, ʻoku ʻikai ko ha talanoa lasu eni. ʻIkai ko ha talanoa fananga eni. Pe hoko ʻa ha taimi ko e fepakipaki e moʻoni ʻa e, ʻikai. Fakamahino kia kitautolu ko e talanoa meʻa moʻoni eni. Pea feʻunga tonu, pea fenāpasi. Ē, ke hoko mai ʻa e māʻoniʻoni. Māʻoniʻoni, kapau ʻe talamai ia ʻoku kalanga ia ha toe feituʻu ʻoku ʻikai ko e toafa, ko e fakamāʻoniʻoniʻanga, pe ko e nofoʻanga ia ʻa e kau māʻoniʻoni, he tau toe kiʻi fili ngaua leva he ngaahi ʻaho. Kae kehe, hangē ko ia naʻa ne fakatalanoa ki ai ʻanenai. ʻIkai ke ngata ai, pea veesi 7 pea naʻa ne malanga ʻo pehē, ʻoku muimui mai ha tokotaha, ʻa e konga mahuʻinga eni, ʻoku mālohi ʻiate au. ʻUhinga eni ʻa e fakamelomelo ʻa Sione Papitaiso. ʻUhinga eni e kamataʻanga ʻo e veesi 1 ʻo e pehē ʻe Maʻake, ko e kamataʻanga eni e kosipeli ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Muʻomuʻa mai ʻa Sione Papitaiso, ne talateu mai, ʻoku ʻikai ko Sīsū ia, ka ʻoku ne talateu, ko e kamataʻanga ia e kosipeli. Ko e ʻuhinga ko e hā, veesi 7, he ʻe ʻi ai ʻa e tokotaha ʻe muimui mai ʻiate au. Ko Sione Papitaiso, ē? E tokotaha ko ē ʻoku mālohi ʻiate au, ko e tokotaha ʻoku ʻikai ke u taau ke punou ʻo vete ʻa e nonoʻo ʻo hono topuvaʻe. Of course. He ʻikai ke taau ha taha ia. Pea naʻa mo e māʻoniʻoni ʻoku nofo toafa mo e tangata mā, he ko e ʻuhinga ko e Tuʻi eni e ngaahi tuʻi. Ko e ʻEiki eni e ngaahi ʻeiki. Ko e Mīsaia eni, ko e ʻAlo eni ʻo e ʻOtua moʻui. Ē? Hoko hifo pē ki he veesi 8, pehē ʻe Sione, naʻa ku papitaiso kimoutolu ʻaki ʻa e vai, ka te ne papitaiso kimoutolu ʻe ia ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Hoko mai ʻa Sione Papitaiso ko e vai. Of course, fakamolemole e angahala kitautolu, he ko e fakataipe e vai ko ia, ko e taʻataʻa pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ʻoku ngāue ʻa Sione on behalf ʻia Sīsū Kalaisi ko eni, ʻoku ne muimui mai mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ē, Laumālie Māʻoniʻoni ke fakatau kitautolu ki he funga ʻo e kolosi, fakatau kitautolu ke tau ʻinasi, pea tau hao he fakamaau ʻa e ʻOtua ʻoku tuʻunuku mai. Ka tau ʻinasi he moʻui ʻoku taʻengata. Ē, hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Nofo ʻa Sione ke fakatau kitautolu, ke fakataipe pē, fakataipe pē kitautolu. Meʻa ʻoku tau fai he ngaahi ʻaho ni, hangē ko ʻetau ngaahi sākalamēniti kitautolu he Uēsiliana, he ngaahi ʻuluaki Sāpate kotoa pē. Ē? Ko e sākalamēniti ʻoku ne hanga ʻo fakamanatu, tau ngāueʻaki pē kiʻi vai, tau ngāueʻaki ʻa e uaine, tau ngāueʻaki pē ʻa e mā, tau mai pē ko e fakataipe. Hangē ko e ngaahi papitaiso, pe ko e papitaiso hangē ko e fakatalanoa ʻanenai, pe ko e vai lahi, pe ko kimautolu ko eni, tautolu he Uēsiliana, ko e kiʻi tulu tā vai heʻetau ngaahi fānau, infant baptisms, ko e fakamanatu kia kitautolu ko e angahala kitautolu, ʻo fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, tuʻunga heʻetau papitaiso. ʻOku ʻikai ko e vai ko ē naʻe foaki, papitaiso ʻaki ʻe Sione Papitaiso, ka ko e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko hotau papitaiso ia. Ē, ke tau ʻinasi ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kae kehe, ko e foʻi talanoa kakato ē. Ē, ke meaʻi pē pea ʻoku tau alāanga, pea ʻoku tau maheni pē pea mo e talanoa ni, pea mo e ngaahi fakaʻuhinga kehekehe kia kitautolu, kae tefito kiate kitautolu ʻa e ʻuhinga ʻa e hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū. Ko e muʻomuʻa, ko e haʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū, ko ē naʻe hoko mai ʻa Sione ʻo fakatoka ʻa māmani ko ē. Ē? ʻO ne hanga ʻo fakatoka pē, holoki e tafungofunga, tanu e luoluo. Ē? Fakateuteu kitautolu, mou teuteu e hāʻeleʻanga ʻo Sihova. Ko e hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he kuonga ia ko ē, ko e meʻa ʻoku ou nofo au ki ai. ʻI he kuonga ia ʻe hoko mai ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fēfē leva ʻa e ʻaho ni ia? Kuo ʻosi hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi he taʻu ʻe 2023 kuo hili. Tau ʻosi fai ʻe tautolu hono fakamanatu, tau toutou fakamanatu he ngaahi lau taʻu. Fēfē leva ʻetau teuteu ki he hāʻeleʻanga ʻo Sihova he ʻaho ni? Mālie he taimi ʻoku te fatongia ʻi he ngaahi lea fekauʻaki ko e mahino pē Saame 85, Saame ʻa Haʻa Kola, mo e anga moʻui ʻa e siʻi kāinga ko eni Haʻa Kola, mo nau taukave ʻa e moʻoni ko e ʻapasia, ʻo ʻunu mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e moʻoni eni ʻoku hanga hake ʻi māmani, ko e angatonu, ne hanga hifo mei langi, feinga ia ʻa e moʻui māʻoniʻoni, ko e nofo māʻoniʻoni, ko e anga ia fekauʻaki ʻa e Saame 85, pea mo e folofola ʻo e ʻaho ni, moʻui māʻoniʻoni ko e ʻuhinga ia naʻe hoko mai ai ʻa Sione Papitaiso ke fakatoka, ke fakamāʻoniʻoni kitautolu, teuteu ʻa e kelekele ʻoku taau. Ke hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kuo maau ʻetau ngaahi moʻui kotoa, ke tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke tali ʻene folofola, ke tali ʻene papitaiso. Saame 85 ē. Ne? Ta mahino pē ʻAisea 40 ia, veesi 1 ki he 5, ʻene poupou ke ta ko e foʻi prediction, foʻi ko e palōfisai eni. ʻAisea 40, ʻe hoko ko e leʻo ʻoku kalanga ʻa e toafa. ʻIkai ke ngata ai, hangē naʻa tau fakatalanoa ki ai ʻanenai, ʻa e palōfita ko eni ko Malakai, vahe 3 veesi 1, konga ia he senituli valu, kimuʻa ia Kalaisi. ʻOku mālie e hū mai ko eni ʻa e 2 Pita vahe 3 veesi 8 ki he veesi 15, ʻoku talanoa ia ki he taimi ko eni esikatolosia, pe ko e taimi ko eni ʻe fakamaau ai ʻa e taimi ko eni te tau toe tuʻu, ʻa e taimi ko eni ʻe hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke fakamaau ʻa e māmani. Hangē ko eni ko e kiʻi foʻi lea ʻa Pita ʻoku tau alāanga mo ia pē he veesi 9, 2 Pita vahe 3 veesi 9. Talaʻehai ko ʻene fai tuai ʻa e ʻEiki heʻene talaʻofa hangē ko e lau tuai ʻe he niʻihi. ʻA ko ʻene anga mokomoko pē kiate kimoutolu, mo e ʻikai te ne finangalo ke ʻauha ha taha, ka ke aʻusia ʻa e fakatomala ʻe he kakai kotoa pē. Ne? Talanoa ia ki he kuonga fakaʻosi. Ko ʻetau nofo tautolu ko eni he kuonga ni, ko ʻetau teuteu ʻa kitautolu ia ke hoko mai ʻa e fakamaau ʻa e ʻOtua. Ne ʻosi fononga mai ʻa Sīsū Kalaisi ʻo hangē ha Sione Papitaiso, ke fakatoka kitautolu, foaki hono taʻataʻa, foaki hono sino ʻi he funga ʻo e kolosi, ko e ʻuhinga ke tau teuteu ai ki he hāʻeleʻanga mai, hāʻeleʻanga ua mai ʻa e ʻOtua, ʻia Sīsū Kalaisi, ke fakamaau ʻa e māmani ko ē. Sio mālie. Ko e kuonga ko eni ʻi he Fuakava Foʻou, naʻa nau hoko mai ʻa Sione Papitaiso, ko e teuteu ʻa e hāʻeleʻanga mai ʻa Sīsū Kalaisi ki māmani. Pea naʻe fai ia he kakai ko ia. Ke hoko mai leva ʻa Sīsū Kalaisi ia, ko hotau ʻĀtama hono ua, pe ko hotau Sione Papitaiso, ke ne teuteu kitautolu. ʻA tautolu ko ē he kuonga ni, ʻa tautolu ko eni he senituli 21. ʻA koe ʻoku ke fanongo mai, ʻa koe ʻoku ke mamata mai. Ē, pehē kiate au. Kitautolu kotoa pē kaungā Kalisitiane, kau Uēsiliana. Ko kitautolu ko eni, ko hotau teuteuʻanga kitautolu, ʻi he taʻataʻa ne lelepa he funga ʻo e kolosi. ʻI he sino naʻe hoka taoa ʻi he funga ʻo e kolosi. Ko ia hotau teuteuʻanga ki he hāʻeleʻanga ua mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke fakamaau ʻa e māmani ko eni. Ke fakamaau ʻa e moʻui pea mo e mate. ʻA kinautolu naʻe pekia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA kitautolu ko eni te tau aʻu atu ki he ʻaho ko ia ʻoku tau tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tali ʻene folofola. Moʻui heʻene folofola. Ne? Ka ʻi he kiate au ko e tui au ko e reflections, pe ko e applications mai ia kia kitautolu he kuonga ni, ʻa e talanoa ʻa e ʻaho ko eni, pe ko ʻene fakalotolahi ia maʻa kitautolu he ʻaho ni, ko ʻetau nofo tautolu ko eni, ko ʻetau teuteu ʻa kitautolu ke fakamaau ʻa e māmani ko eni. Ne? Pea mālie ʻaupito toki nofo, ke nofo leva fakakaukau, ko e tui ko ē ʻoku ke fononga ai, te ke aʻu nai ki he ʻaho fakamaau ʻa māmani ʻe haofaki koe ai. Ē, ko e ngaahi meʻa ke tau nofo ai, pe ʻoku tau kei ʻoua te tau toe fakamole noaʻia hotau taimi ʻa he fakafekiki he malaʻe ʻo e politikale, politikale he loto fale ʻo e siasi, fekalesi ʻa e ngaahi tui, mo e ngaahi meʻa ʻoku tau tuʻu ʻaki. ʻIkai, ʻikai ko hono taimi ʻoʻona eni. Ko e taimi fakatokanga he ʻaho ni ia, ke tau teuteu he hāʻeleʻanga ʻo Sihova, ʻoku vave ʻa e fakamaau, hangē ko eni ko e lau ia 2 Pita vahe 3 pea ko e veesi 9. Talaʻehai ko ʻene fai tuai, ʻosi taimi ke hoko mai e ʻEiki ia. Ka ko ʻene fai tuai he ko ʻene ʻofa, ke ʻoua naʻa aʻusia ha taha ʻetau, pea tau pekia, pea tau mate ko e ʻuhinga ko ʻetau angahala. Kae fakaʻamu ʻa e ʻOtua ke tau aʻusia ʻa e tokotaha kotoa pē ʻa e fakatomala. Pea ke tau maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Pea ʻoua naʻa ʻalu ha taha ki heli. Ka tau fakatokolahi ʻa e puleʻanga hēvani. Ka te u ʻoatu e feʻunga lelei pē ki he talanoa mo e vahevahe ʻaho ko eni. Pea ko e fekau lelei pē ke talateu kitautolu e hoko mai ʻo e Kilisimasi, fakamanatu e ʻaloʻi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e meʻa lelei pē ia ke tau fiefia ai, pea tau fakafetaʻi. Ka kuo ʻosi hoko mai ʻa Sīsū ia. Kuo ʻosi e ʻaloʻi ia. Kuo ʻosi e ngaahi taimi, ko e meʻa ʻoku tau teu tautolu ki ai he ʻaho ni, ko e teuteu e hāʻeleʻanga ʻo e ʻOtua, he hoko mai ʻa e fakamaau ʻo e māmani ko eni. Tau teuteu laumālie, Malanata, kuo vave e hoko mai ʻa e hau. Tau fakapapauʻi heʻetau tui, tau malangaʻi e folofola, ʻoku tau moʻoni ki he moʻui ʻa e folofola. Naʻa tau aʻu hangē ko e talanoa e Kosipeli ʻa Mātiu vahe 7, naʻa tau aʻu ki ha kuonga, kuo tala mai, tau ō ʻo tukituki ki he teu ē, ke fakaava mai, ko mautolu eni naʻe malanga palōfisai, ko mautolu eni e kau faifekau, ko mautolu eni kakai naʻa mau moʻui, naʻa mau foaki he lotu, tala mai mei loto kātoanga, mou ʻalu ʻa kimoutolu ʻa e kau mālualoi. He naʻe ʻikai ke mou fai moutolu e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻIkai ke tau fai moʻoni, tau toki moʻoni e folofola. Naʻa ko e hā, meʻa ʻoku tau fai he lotu ē he ngaahi ʻaho ni, tau ʻofeʻi pē moʻoni e folofola, mo e ngaahi meʻa kotoa ki he meʻa ʻoku fiemaʻu e tangata. ʻIo, mahino pē feliliuaki ʻo e ʻea, mahuʻinga pē ngaahi meʻa kotoa hoko, ka ko e meʻa mahuʻinga self-determination, ke fakapapauʻi ʻetau moʻui. Fakapapauʻi hotau ngaahi loto, hotau ngaahi laumālie, ke tau ʻilo ko e meʻa totonu nai eni. Ko e tui totonu, ko e meʻa totonu, ko e hala fononga totonu eni ke u maʻu ai ki he moʻui taʻengata. Meʻa ke tau nofo fakakaukau, uki mai ki ai e fāmili, uki mai e moʻui fakafoʻituitui, uki ki ai e fononga e siasi, ka meʻa tēpū ʻetau moʻui fakafoʻituitui. Manatuʻi heʻikai ke te ʻalu kita ki langi koeʻuhinga ko e lotu ʻete tamai, kau talavou mo e kau finemui, mo e lotu ʻete faʻē. Heʻikai te te ʻalu kita husepāniti koeʻuhinga ko e lotu hoto uaifi, pe ko e lotu ʻa e faifekau, te tau takitaha tuʻu kotoa pē ʻi he ʻao e fakamaau. ʻE hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū. ʻUhinga ia tala mai ʻaho ni ke tau teuteu. Teuteu ʻetau moʻui fakafoʻituitui. Toki fai ai pē feohi ʻa e fāmili. Fai ai feohi ʻa e siasi. Fakapapauʻi ʻeku moʻui. Kuo u teuteu ki he hāʻeleʻanga mai ē. Hāʻeleʻanga ua mai ʻa Sihova. ʻA ke u hā, fakatomala. Nofo ki he ʻEiki, lau e folofola, tau ō pē mo koe Sīsū he ʻaho kotoa pē. Fakatonutonu ki ai, lotu moʻoni, moʻui fakamāʻoniʻoni, moʻui fakakosipeli, moʻui hangē ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea mo e ʻamanaki, te u ʻinasi he puleʻanga kuo teuteu mai he ʻOtua maʻa kitautolu. Talamonū atu kiate kimoutolu kotoa pē, siʻi ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē, kau mā siʻi kau toulekeleka, mou meʻa mai mei ʻapi na, lotu atu pē maʻa kimoutolu ʻi pilīsone, naʻa kimoutolu ʻi falemahaki, mou ngaahi ha ngaahi fokoutua, ka pehē kiate kimoutolu, siʻa ngaahi fāmili mou fanongo mai ʻoku huki tonu ha ngaahi mamahi, mole ha ngaahi ʻofaʻanga siʻomou ngaahi loto fale, mau lotu ke tāpuaki mai kimoutolu ʻe Sihova, pea fakalotolahia he hala fononga ko eni ia, ko e fononga ko e māmani ko eni ko e māmani teuteu pē. Meimei ʻosi holoki hotau tētiti, hoko mai ʻa e mate, ka tau fononga pē, hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻe maama tutuku pē heni. Tau fononga tautolu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOtua māfimafi, mau fakafetaʻi folofola, fakalotolahi maʻa kimautolu, tala mai ke mau teuteu he hāʻeleʻanga ʻo Sihova. Teuteu ʻaki ʻemau tui ki ho taʻataʻa, tui ki hoʻo pekia, tui ki hoʻo toetuʻu, ko ia ia e hala mo e moʻoni. ʻOku ʻikai toe ai ha hala ʻe taha ʻi māmani, ke mau fou ai ka ʻiate koe pē ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke mau hū atu ai ʻo maʻu e moʻui taʻengata. Mau lotu maʻa siʻi kau uitou kotoa pē ʻoku nau meʻa fanongo mai, mau lotu maʻa siʻi kau mahakiʻia ʻi falemahaki, kau mahakiʻia kinautolu ʻi ʻapi pōpula na, mau lotu maʻa siʻa ngaahi fāmili, ha tamai mate, ʻoku huki tonu ha ngaahi mamahi he ngaahi loto fale, ke tāpuekina kimautolu. Kau Uēsiliana, kaungā Kalisitiane kotoa pē, mou muʻa atu ʻo taki he fononga ka mau muimui atu. Huafa māʻoniʻoni ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻEmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa